Ортчем кӧснуналэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын туж пӧсь вал. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськисьёс нырысетӥ быръён люкетаз люкаськылӥзы. Эй-ей-ей-ей-ей, ой-ой-ой-ой-ой. Куараез сайкатытэк кырӟаны, уката ик акапельно, туж шуг луоз, шуэ Евгений Перевозчиков. Конкурсэ кыкетӥзэ пыриське, соин ик тодэ, мар со сыӵе. Со бадӟым стимул сётэ. Кырӟан гожъясьёслы, кырӟасьёслы бадӟым стимул сётэ. Ну, кыӵе ке но, маке но ӵошатскон, шуом, сяна мар-а. Юри «Элькуновидениелы» шуыса сандыкысьтыз чылкак вашкала дӥсьсэ поттӥз Галина Сысоева. Кык нылъёс солэсь кырӟанзэ быдэстозы. Соос мон предложить кари, карисько дыр шуса, и соос же басьтӥзы шумпотыса кадь. И мыным но со шумпотон луиз, и нокытӥ быръёнэз ӧз лу оглань-талань ветлыса. «Мынам Удмуртие» ТРК-лэн борддорез вӧзын туспуктон со одно ик. Пичи Пурга ёросысь «Мылкыд» нылкышно ансамбльлы «Элькуновидение» пыриськыны мылкыд сётӥзы ёрос администрациын. Куараоссы жингрес, кырӟан гожтӥсьёссы пӧлазы ик. Ӵапак вожвылъяськонлэн вань куронъёссылы тупало. Милям главный продюсермы вань, Фаиналэн мемиез со. Первый солы кылзытӥсько. Солы кельше ке, значит, со кырӟан, значит, пӧрмем, шуом. Кызьы дунъяз? Ярос шуиз, туж умой шуиз. Иӟем калык кызьы дунъялоз. Нош нырысь экспертъёслэн дунъямзы пыр потоно. Со «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс. Соос азьын «Элькуновидение» ваньмыз 21 пыриськисьёс кырӟанзылэсь пичи люкетсэ акапельно амалэн быдэстӥзы. Кин азьлаез тодэ, кыӵе улон, ку сюлэмез кутэ пӧсь яратон. Нош собере артистъёс экспертъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъязы. Кытысь со мында кужымды, кытысь сыӵе тынад шӧдон лыктэ? Туж зэмлыко экспертъёс, вань шекъёсты, тырмымтэосты соку ик адӟо. Мон малпасько, сыӵе костюмъёсын сцена вылэ потӥзы ке концерт дыръя, со луоз, ӟуч сямен вераса, провал полный. Мон нош ик куараезлэсь чылкытлыксэ пусйысал, туж вылӥ нотаосты шугъяськытэк басьтэ. Нош мон верасал, тани кырӟаны кутскем бӧрсьаз ик, ведь мынам кыӵе ке но кык чурзэ со кырӟаз но, кытысь ке но кылэм вал ни кадь потӥз мынам та кырӟанэз. Соглаш, соглаш, мон но озьы ик. Экспертъёс огкылысь кариськыса вань 21 кырӟасьёсты, коллективъёсты «Элькуновидениелэн» кыкетӥ люкетаз поттӥзы. Соос пӧлысь устооссэ пусйозы ини зэмос жюри но учкисьёс 20-тӥ коньывуонэ «Аксион» культурая дворецын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.